Niduheñu, Rubén Reyes níribei, seremei lau hachülaagun. Gúndaatina nayanuhan hun uguñe lidan dan le lunbei lásügürün lidoun úraga, keisi lidaani hagiribudagun sun Garinagu lidoun sétanu duáü. Aban sétanu duáü le huliliti lébeha sügǘ lau lamidaangua ganalirugua düla. 200 gagibuagun irumu guentó, lúmagiñe hábarachun wagübürigu Yurumeingiñe. Ubóu le buga harúeihabei Garinagu, keisigi furumiñeguarügü ubóu le hani mutu chülüguati. Lídangiñe buga habáyayahani wuribu, le buga lun lásügürün lidoun úraga, keisi wuribu le wéiritimabei luagu únguahabuni lidan lúragate ubóu. Tuara 200 irumu guentó, lúmagiñe táfirun aban óunwenbu gárada luagu múahabu ya wageira lídanbei waganawa ya uguñe. Idaani le liabin adágara keisi aban lichügü igemeri lánina emenigini houn milu agei Garinagu ha hemeregua láañabaña lagañawahan magiagu. Lachülüra kei igundani luma marabu lun lagumuchuni limigife luburua heiba houn. Mémegi, u san dan lárigi, siadi wagili wuriti. U san dan lárigi, danima wagili libagari wuriti lau lichakü magiagu luma lagütü aniadi. U san dan lárigi, labagariduña wuriti lidan lidise luboute gudemei lamidaangua lagütü ganali lan nawanseruni tidan umegegu. U san dan lárigiñe, aniheingua wuriti ayubiñe houa láruagu sétanu lamidan Meriga, keisi aban terencha lageiraguana. So awahaña uguñe lun warufudun luagu aban igaburi le ahahü. Ítarati, wayabiña lidoun sugabiu lánina wageira le lun waguburuhan aban chekü. Danbei le habürüdünu dayuurugu tuende dimurei agei tidan ligaradan únguahabuni, háfiyuruña meha aban afayeirúagülei halagan temesun násiñu. Afayeirúagülei to, aban buga dimurei lau sun lan mutu, anha, wuritiña, keisi giñe harutiña, lau yu lan ibagari, únguahabuni, labu láluahoun gúndaahabuni houn. Arihúati uguñe weyu lau charaali lan urúei lun lererun tidan afayeirúagülei to lébunabei barasaili lan houn Garinagu ya. Lubaragiñe hamuga lafayeiruni linebe dueiti le, ru ligía urúei aban chekü wuribatu houn mutu wuritiña. Aban chekü to abombuchutu ladüga tumala. Mémegi, mafiñetua luagu bóuguaru lan budisi lani lila lúrudu. Mafiñetua ua lan seinsu tidan óunwenbu sefu lánina budan lidan barúa le. Ligíati ñǘbüri hadiwa lubéi akíachiroun chekü to. Aban chekü to luntu tíchuguni irisini, únguahabuni, luma chóuruni lánina lúrudu deme le wáluguni. Wayabiña giñe lidan málaguati le, lun waritaguagüdüni urúei lau lanarime megeiguaü uguñe. Mama anihán tidaani hámaru o lun tata houn pili to lánina mabusigari. Anihán lidaani lanarüdün dimurei le rúaalibei luagu larúei hóuagülei ubóu. Anihán lidaani iñuraguni lídangiñe luburiga luma lídangiñe líwurin tagei aniadi houni, lidoun límirin lémere lúrudu houn sun násiñu. Anihán lidaani liñurun wageira lídangiñe liñulu sagoun lánina amisiñe mutu, lidoun lidere bugüdübu lánina íbiriduaü. Anihán lidaani ladügün úaraguni houn sun lirahüñü Bungiu. Mabuidunbei lun barúa, lun marihin lan lanarime mégeiti lidan dan le. Lidan liñawangun irumurugu le, másügürünbei lídemedeme hamagudan wuritiña daríme lun héreeli lan únguahabuni luma úaraguaü. Mama lagumuchuña irumu 2013, lagumeseharügüña. Hara ha agurabahabaña háfurudaguarügüña lan ñoun Garinagu houngua, ñéingiñeme aban haderaguagüdün, harihubei luweirin habulieidagun, ladüga magiribudundügüyaali katei keisi lubéi. Úabei deregüdaguaü ni beseiraü, darime dan to ibiha laaru wuriti sun to yuboun lun keisi híbiri násiu barúana. Láhingichamémeboun hiriri tugudina Barúa darime lun larunidun lúrudu úaraguati. Aniheinrügü liñati lun nariñahani houn nánigu ha rarabaña tubéneri luban lúrudu úaraguati. Lídanme wabihiñein lan ubaraü le yubei woun, mama mosu wasandiragun woungua lau duru. Máluaha wamá wagidaruni mágürabu lun únguahabuni lau wátaguni lídangiñe lágei nameiguati luma iyerehabuni. Lunti wabuguruni wáfaagun tidan tiñu lugune arumani, aganbadi luma úaraguaü. Mígira wamá lun lagadeiruni sun wageidihan lidoun awuribuhouni. Uguñe luma sun dan, lunti wiñuragun íñutima, lun wadunraguni wágani awuribuhati tau tere wawani. Luwenden awuribuhani le agumeirubalin hageira wuritiñu, mama lunti lanügüniwa lidoun mafiñehabuni hawagun sun harutiña, ladüga le gíbetiñu hádangiñe wánigu harutiñu, keisi arufudaguaaña lan houngua, ariha hamaali lau badüleegun liña lan hanasiun lumoun wanasiun, lau badüleegun liña lan hasinun lumoun wasinun. Ariha hamaali lau badüleegun liña lan hounguahabu lumoun le wounguahabu. Siñati wéibugun wábuguarügü. Lidan wéibugun, hafu wachouruni wéibuguba lan wabaruaguoun sun dan. Siñati wagararagun wárigoun. Añahein álügüdütiñu wánigu, ídaba lan wagufurumada. Siñadügüti wagufurumadun lau aniheingua lan wuriti óuserawagua lau lahahüha housen híbarutiñu. Siñadügüti wagufurumadun lidan hürüha lan wágubu lídangiñe lidise wéiyaasu, áluaha lafidan lun lareini wara, siñá lan wabihin budan lun wawanseragüdüni wageira louba louba hageira amu, lun ñein tan haban chülüdügütiñu kei gubeirügüti dan uburugu. Siñadügüti wagufurumadun lidan láhingichun wuriti tídangiñe tiraüraü ageiraü mederebugutu tidoun to mederebugutimatu. Siñadügüti wagufurumadun lidan guchawagua tan hamene irahüñü tuma haderebugu dan to tarihin bürütu houngua harutiña. Siñadügüti wagufurumadun anhein siñagili lubéi labuduhan wuriti le Limunbei lun wuriti lan líladiña galidiha lageira, ani le wuriti le Trompubei, saminati mabügüri lani abuduhani. Inó, inó, magufurumaduntiwa, ani magufurumadundügübadiwa, darime dan to tábulehan úaraguni éseheina keisi óunwenbun duna giñe. Mabulieidaguntina lau anihein lan hídangiñe ñǘbüritiñu ya lídangiñe lagüta áfaguni. Añahein hídangiñe ñǘbüritiñu tídangiñe tímurun furisun. Añahein hídangiñe ñǘbüritiñu lídangiñe fulasu le ñein lumuti layubiahaü durumandei luma haranihadi híwarutiñu fulasu. Huguya ímirahóubei lidan lawouhoun áfaguni le bunawarügüti. Éibugameme humá lidan hafiñen lau hachülaaguba lan lídangiñe le madúeirunubei. Heiba hárigoun lun Chawecha, heiba hárigoun lun Peini, heiba hárigoun lun Guchinoun, heiba hárigoun lun Ternawé, heiba hárigoun lun Girigoun, heiba hárigoun tidoun tidune agei ageira urunigu. Subudina huguyame lachülürüba lan dan lun lasansirun sügǘ le. Mayahuaha humá lidan maguraasuni. Nariñaga hun uguñe, numadagu, lau sun wagagibudaguña lan lun éreenguni le lánina uguñe luma le lánina haruga, afiñegidina. Aba afiñeni le huliliti lidan lagücha luénedu Satuyé. Gafiñetina lau lachülürüba lan dan lun liñuragun barúa le lun labagariduni le lídemedeme lisinu. Wágüdahabei afiñeni le keisi irichaü lau aban lan hap hadügün sun mutu. Gafiñetina lau aban lanme weyu luagu lífuna lidübüri Dübügati, tañuuruba lan Ofraneh hama tánigu Odeco luagu lidabula íbiriduaü úara hama lirahüñü naubóu. Asibihei luáguti wamúa, ladüga úaraügübei wagañeirei wuribu le. Gafiñetina lau íbini lan lubóute Tornabé, fulasu le háraalibei lau malurudun hadi, háraalibei lau lilurudun ámuruhati, lasansiraguba lan lidoun aban fulasu le areidati houn sun Garinagu lídangiñe laluba houn lufulasun. Gafiñetina uguñe. Gafiñetina lau hawinwanduba lan gádürü ninibugu ha lidan aban sugabiu Sigala le ñein lumuti luágurügübei lan ligaburi housan haríduwa, mama luagu lewegi hara. Gafiñetina uguñe. Gafiñetina lau aban lanme weyu Meriga, hañuuruba lan irahüñü Garinagu hama irahüñü harutiñu luagu aban lidabula furendei, afurendeirei wañeñe, ladüga derebuguti wañeñe, mama lunti laferidirúniwa lídangiñe laniguagun ubóu le. Gafiñetina uguñe. Gafiñetina uguñe lau líñuduba lan sun ǘnabuguati Balisi, lau tǘnabuduba lan sun wübü Labuga, sun fulasu to rófuboun Urinugu, tafinuduba to fulasu to guribitu Indura, luntu túaradagu, ani larufudaguba lalagante Satuye lungua, ani harihubei mutu úara. Anihán wagaradahabei. Lauba afiñeni le nagiribuda lun sugabi Duruwiyu. Lauba afiñeni le wálugucha dübü hemenihabuti lídangiñe lagübüri dübü. Lauba afiñeni le wasansiraguagüdei lagübüri múaraguni lídangiñe wageira, lun lidoun aban liluman amuri lánina íbiriduaü. Lauba afiñeni le gayara lan wawadigimeidun úara, lun wafurieidun úara, lun wagafagun úara, lun wawuribuhan úara, lun wararamun úara, luagu wamúa úara. Subudi lun lau lídanbadiwa lan únguahabuni sun dan. Ligíaba weyu gawara lan heremuhan sun lirahüñü Satuye lidoun iseri ibagari. Ñéingiñe lumutigu achülüra Garinagu wagía e. Ae, Garinagu wagía e. Wariñagameti nageira, buguya le lagei línsiñeme ágei, lumúa únguahabuni, bun naremu. Múa le lídanbei hóuwegua wagübürigu, lumúa hadüwürügü Garinagu, lídangiñe ka lugudina wübü, daünla únguahabuni. Anheinti lun lubéi wéirigubei lubéi Indura, yuuti lun lanarüdün. So daünla únguahabuni tídangiñe tiluma tigilebu wübü Dübügati. Daünla únguahabuni lídangiñe ka munagei Balisi. Tídangiñe sun munagei, daünla únguahabuni. Deimeti lasusedun, deime le wígiruni únguahabuni lun meme ladaünrün, tídangiñe ka ageiraü luma ka munagei, lídangiñe ka uburugu, wéyume ligía gawaraahali me wafuresehan. Weyu ligía, deime le hayabin sun lirahüñü Bungiu, wügüriña wuritiñu hama wügüriña harutiñu, Garinagu hama chumagünü, giyounu hama migúasi, kulí hama wárounu, katóliku hama marabu, laburiña seinsu, wámoun wagía le laburiña múa, gayaraahali me wárügüdagun wáhabu lun wariñagun lidan binadu hafiñen Garinagu, wámaguadigaadiwa, seremei houn wayunagu luagu habuguruniwa sun dan.